በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ። መዝሙረ ዳዊት ዘሠሉስ፣ የማክሰኞ ዳዊት፣ ማክሰኞ ቀን የሚጸለይ ዳዊት፣ ማለትም ከመዝሙር 31 እስከ መዝሙር 61 ያለው ንባብ። ብፁዓን እለ ተኀድገ ሎሙ ኃጢአቶሙ እለ ኢሐሰበ ሎሙ ኩሎ ጌጋዮሙ። ብፁዕ ብእሲ ዘኢኈለቈ ሎቱ እግዚአብሔር ኃጢአቶ ወዘአልቦ ጽልሑት ውስተ ልቡ። እስመ አርመምኩ በልያ አዕጽምትየ እምኀበ ጸራሕኩ ኩሎ አሚረ። እስመ መዓልተ ወሌሊተ ከብደት እዴከ ላዕሌየ ወተመየጥኩ ለሕርትምና ሶበ ወግአኒ ሦክ። ኃጢአትየ ነገርኩ አበሳየ ኢኀባእኩ። ወእቤ አስተዋዲ ርእስየ ኀበ እግዚአብሔር በእንተ ኃጢአትየ ወአንተ ኅድግ ጽልሑቶ ለልብየ። በእንተዝ ይጼሊ ኀቤከ ኩሉ ጻድቅ በጊዜ ርቱዕ ወባሕቱ ማየ አይኅ ብዙኅ ኢይቀርብ ኀቤከ። አንተ ምስካይየ እምዛቲ ምንዳቤየ እንተ ረከበተኒ። ወትፍሥሕትየኒ፣ ወትፍሥሕትየኒ የሚሉ አሉ። ወትፍሥሕትየኒ ከመ ታድኅነኒ እምእለ ሮዱኒ። አሌብወከ ወአጸንዐከ በዛቲ ፍኖት እንተ ሖርከ ወአጸንዕ አዕይንትየ ላዕሌከ። ኢትኩኑ ከመ ፈረስ ወበቅል እለ አልቦሙ ልብ እለ በሕሳል ወበልጓም ይመይጥዎሙ መላትሒሆሙ ከመ ኢይቅረቡ ኀቤከ። ብዙኅ መቅሠፍቶሙ ለኃጥኣን እለሰ ይትዌከሉ በእግዚአብሔር ሣህል ይሜግቦሙ። ተፈሥሑ በእግዚአብሔር ወተሐሠዩ ጻድቃኑ ወተመክሑ ኩልክሙ ርቱዓነ ልብ። መዝሙር 32። መዝሙር 32። ተፈሥሑ ጻድቃን በእግዚአብሔር ወለራትዓን ይደልዎሙ ክብር። ግነዩ ለእግዚአብሔር በመሰንቆ ወበመዝሙር ዘዐሠርቱ አውታሪሁ ዘምሩ ሎቱ። ወሰብሕዎ ስብሐተ ሐዲሰ። ሠናየ ዘምሩ ወየብቡ ሎቱ። እስመ ጽድቅ ቃሉ ለእግዚአብሔር ወኩሉ ግብሩ በሃይማኖት። ያፈቅር እግዚአብሔር ጽድቀ ወምጽዋተ። ሣህሉ ለእግዚአብሔር መልአ ምድረ። ወበቃለ እግዚአብሔር ጸንዐ ሰማያት ወእምእስትንፋሰ አፉ ኩሉ ኃይሎሙ። ዘያስተጋብኦ ከመ ዝቅ ለማየ ባሕር ወይሠይሞ ውስተ መዛግብተ ቀላያት። ትፍርሆ ለእግዚአብሔር ኩላ ምድር ወእምኔሁ ይደነግፁ ኩሎሙ እለ ይነብሩ ውስተ ዓለም። እስመ ውእቱ ይቤ ወኮኑ ወውእቱ አዘዘ ወተፈጥሩ። እግዚአብሔር ይመይጥ ምክሮሙ ለአሕዛብ ወይመይጥ ሕሊናሆሙ ለሕዝብ ወያረስዖሙ ምክሮሙ ለመላእክት። ወምክሩሰ ለእግዚአብሔር ይሄሉ ለዓለም ወሕሊና ልቡኒ ለትውልደ ትውልድ። ብፁዕ ሕዝብ ዘእግዚአብሔር አምላኩ ሕዝብ ዘኀርየ ሎቱ ለርስቱ። እምሰማይ ሐወጸ እግዚአብሔር ወርእየ ኩሎ ደቂቀ እጓለ እመሕያው። ወእምድልው ጽርሐ መቅደሱ ወርእየ ላዕለ ኩሎሙ እለ ኅዱራን ዲበ ምድር። ዘውእቱ ባሕቲቱ ፈጠረ ልቦሙ ወዘየአምር ኩሎ ምግባሮሙ። ኢይድኅን ንጉሥ በብዝኀ ሠራዊቱ ወያርብሕኒ ኢድኅነ በብዝኀ ኃይሉ። ወያርብሕኒ የሚሉ አሉ። ኢድኅነ በብዝኀ ኃይሉ። ወፈረስኒ፣ ወፈረስኒ የሚሉ አሉ። ወፈረስኒ ሐሰተ ኢያድኅን ወኢያመሥጥ በብዝኀ ጽንዑ። ናሁ አዕይንቲሁ ለእግዚአብሔር ኀበ እለ ይፈርህዎ እለሰ ይትዌከሉ በምሕረቱ። ያድኅና እሞት ለነፍሶሙ ወይሴስዮሙ አመ ረኃብ። ነፍስነሰ ትሴፈዎ ለእግዚአብሔር እስመ ረዳኢነ ወምስካይነ ውእቱ። እስመ ቦቱ ይትፌሣሕ ልብነ ወተወከልነ በስሙ ቅዱስ። ለትኩን እግዚኦ ምሕረትከ ላዕሌነ ወበከመ ላዕሌከ ተወከልነ። ነፍስነሰ የሚለውን ይዘን እንየው እስቲ። ነፍስነሰ የሚሉ አሉ። ለምን ሲባል ነፍስነ ያለው ራሱን የቻለ ተነሺ ነው። ሰ ግን ወዳቂ አደረገው ሲሉ ነፍስነሰ ይላሉ። ነገር ግን ወዳቂ ወዳቂ ነው። ምንጊዜም ወዳቂ ወዳቂ ነው። ሰም ጣለው፣ ሌላም ትራስ ጣለው፣ ወዳቂ ወዳቂ ነው በሚል ነፍስነሰ የሚለው ቢባል መልካም ነው። ነፍስነሰ ከሚል ነፍስነሰ ወዳቂውን፣ ቅድምም ወፈረስኒ ከሚል ወፈረስኒ፣ ወያርብሕኒ ከሚል ወያርብሕኒ እያሉ ማለት የተሻለ ነው። መዝሙር 32። እባርኮ ለእግዚአብሔር በኵሉ ጊዜ ወዘልፈ ስብሐቲሁ ውስተ አፉየ። በእግዚአብሔር ትከብር ነፍስየ ይስምዑ የዋሃን ወይትፈሥሑ። አዕብይዎ ለእግዚአብሔር ምስሌየ ወናልዕል ስሞ ኅቡረ። ኀሠሥክዎ ለእግዚአብሔር ወተሰጥወኒ ወእምኵሉ ምንዳቤየ አድኀነኒ። ቅረቡ ኀቤሁ ወያበርህ ለክሙ ኢይትኀፈር ገጽክሙ። ዝንቱ ነዳይ ጸርሐ ወእግዚአብሔር ሰምዖ ወእምኵሉ ምንዳቤሁ አድኀኖ። ይትዐየን መልአከ እግዚአብሔር ዐውዶሙ ለእለ ይፈርህዎ ወያድኅኖሙ። ጠዐሙ ወታእምሩ ከመ ኄር እግዚአብሔር። ብፁዕ ብእሲ ዘተወከለ ቦቱ። ፍርህዎ ለእግዚአብሔር ኵልክሙ ቅዱሳኑ እስመ አልቦሙ ተፅናስ ለእለ ይፈርህዎ። ብዑላንሰ ነድዩ ወርኅቡ እለሰ የኀሥሥዎ ለእግዚአብሔር ኢተፀነሱ እምኵሉ ሠናያት። ንዑ ደቂቅየ ወስምዑኒ ፈሪሀ እግዚአብሔር እምሀርክሙ። መኑ ውእቱ ብእሲ ዘይፈቅድ ሐይወ ወያፈቅር ይርአይ መዋዕለ ሠናያተ። ክላእ ልሳነከ እምእኩይ ወከናፍሪከኒ ከመ ኢይንብባ ጕሕሉተ። ተገሐሥ እምእኩይ ወግበር ሠናየ ኅሥሣ ለሰላም ወዴግና። እስመ አዕይንቲሁ ለእግዚአብሔር ኀበ ጻድቃኑ ወእዝኑሂ ኀበ ስእለቶሙ። ገጹ ለእግዚአብሔር ኀበ እለ ይገብሩ እኩየ ከመ ይሠርዉ እምድር ዝክሮሙ። ጸርሑ ጻድቃን ወእግዚአብሔር ሰምዖሙ እምኵሉ ምንዳቤሆሙ አድኀኖሙ። ቅሩብ እግዚአብሔር ለየዋሃነ ልብ ወያድኅኖሙ ለትሑታነ መንፈስ። ብዙኅ ሕማሞሙ ለጻድቃን ወእምኵሉ ያድኅኖሙ እግዚአብሔር። እግዚአብሔር የዐቅብ ኵሎ አዕጽምቲሆሙ ኢይትቀጠቀጥ አሐዱ እምውስቴቶሙ። ሞቱ ለኃጥእ ፀዋግ እለሰ ይጸልእዋ፤ ወእለሰ የሚሉም አሉ። እለሰ ይጸልእዋ ለጽድቅ ይኔስሑ። ይቤዙ እግዚአብሔር ነፍሰ አግብርቲሁ ወኢይኔስሑ ኵሎሙ እለ ይትዌከሉ ቦቱ። መዝሙር 34። ግፍዖሙ እግዚኦ ለእለ ይገፍዑኒ፣ ጽብኦሙ እግዚኦ ለእለ ይጸብኡኒ። ንሣእ ወልታ ወኲናተ ወተንሥእ ውስተ ረድኤትየ። ምላኅ ሰይፈከ ወዕግቶሙ ለእለ ሮዱኒ። በላ ለነፍስየ አነ ውእቱ ረዳኢኪ። ለይትኀፈሩ ወይኅሰሩ ኵሎሙ እለ የኀሥሥዋ ለነፍስየ። ለይግብኡ ድኅሬሆሙ ወይትኀፈሩ እለ መከሩ እኩየ ላዕሌየ። ለይኩኑ ከመ ጸበል ዘቅድመ ገጸ ነፋስ ወመልአከ እግዚአብሔር ለይሣቅዮሙ። ለትኩን ፍኖቶሙ ዳኅፀ ወጽልመተ ወመልአከ እግዚአብሔር ለይስድዶሙ። እስመ በከንቱ ኀብኡ ሊተ መሥገርተ ያጥፍኡኒ ወበከንቱ አመንዘዝዋ ለነፍስየ። ለትምጽኦሙ መሥገርት እንተ ኢያእመሩ ወተአኀዞሙ መሥገርት እንተ ኀብኡ ወይደቁ ውስተ ይእቲ መሥገርት። ነፍስየሰ ትትፌሣሕ በእግዚአብሔር ወትትሐሠይ በአድኅኖቱ። ኵሉ አዕጽምትየ ይብሉከ እግዚኦ መኑ ከማከ። ታድኅኖ ለነዳይ እምእደ ዘይትዔገሎ ለነዳይ ወለምስኪን እምእደ ዘይመሥጦ። ተንሥኡ ላዕሌየ ሰማዕተ ዓመፃ ወዘኢየአምር ነበቡ ላዕሌየ። ፈደዩኒ እኪተ ህየንተ ሠናይት ወአኅጥእዋ ውሉደ ለነፍስየ። አንሰ ሶበ አስርሑኒ ለበስኩ ሠቀ ወአሕመምክዋ በጾም ለነፍስየ ወጸሎትየኒ ገብአ ውስተ ሕፅንየ። ከመ ዘለአኀውየ ወለቢጽየ ከማሁ አድሎኩ ከመ ዘይላሑ ወይቴክዝ ከማሁ አትሐትኩ ርእስየ። ተጋብኡ ላዕሌየ ወተፈሥሑ ተማከሩ ይቅሥፉኒ ወኢያእመርኩ ተሰብሩሂ ወኢደንገፁ። ፈተኑኒ ወተሳለቁ ላዕሌየ ወሠሐቁኒ ወሐቀዩ ስነኒሆሙ ላዕሌየ። እግዚኦ ማእዜኑ ትፈትሕ ሊተ አድኅና ለነፍስየ እምእከየ ምግባሮሙ ወእምአናብስት ለብሕቱትየ። እገኒ ለከ እግዚኦ በውስተ ማኅበር ዐቢይ ወእሴብሐከ በውስተ ሕዝብ ክቡድ። ኢይትፈሥሑ ላዕሌየ እለ ይጸልኡኒ በዓመፃ እለ ይፃረሩኒ በከንቱ ይትቃጸቡኒ በአዕይንቲሆሙ። እስመ ሊተሰ ሰላመ ይትናገሩኒ ወይመክሩ በቍጽር ያመንስዉኒ። ወአብቀዉ አፉሆሙ ላዕሌየ ወይቤሉ እንቋዕ እንቋዕ ርኢናሁ በአዕይንቲነ። ርኢ እግዚኦ ወኢታርምም፤ እግዚኦ ኢትርሐቅ እምኔየ። ተንሥእ እግዚኦ ወአጽምዕ ፍትሕየ፤ አምላኪየ ወእግዚእየ ውስተ ቅሥትየ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ አምላኪየ በከመ ጽድቅከ፤ ወኢይትፈሥሑ ላዕሌየ። ወኢይትፈሥሑ ላዕሌየ። ቢቆጥርም ባይቆጥርም ይሆናል። ወኢይበሉ እን ማለት ነው። ላዕሌየ ላዕሌየ ቢልም ይሆናል። ወኢይበሉ በልቦሙ እንቋዕ ላዕለ ነፍስየ፤ ወኢይበሉ ውኅጥናሁ። ለይትኀፈሩ ወይኅሰሩ እለ ይትፌሥሑ በሕማምየ፤ ወይልበሱ ኀፍረተ ወኀሣረ እለ ያዐብዩ አፉሆሙ ላዕሌየ። ለይትፈሥሑ ወይትሐሠዩ እለ ይፈቅድዋ ለጽድቅየ፤ ወይበሉ በኵሉ ጊዜ ዐቢይ እግዚአብሔር፤ እለ ይፈቅዱ ሰላመ ገብርከ። ልሳንየ ያነብብ ጽድቀከ፤ ኵሎ አሚረ ስብሐቲከ። መዝሙር 35። ይነብብ ኃጥእ በዘያስሕት ርእሶ፤ ወአልቦ ፍርሀተ እግዚአብሔር ቅድመ አዕይንቲሁ። እስመ ጸልሐወ በልሳኑ፤ ሶበ ትረክቦ ኃጢአቱ ይጸልኣ። ቃለ አፉሁ ዓመፃ ወጕሕሉት፤ ወኢፈቀደ ይለቡ ከመ ያሠኒ። ወሐለየ ዓመፃ በውስተ ምስካቡ፤ ወቆመ በፍኖት እንተ በኵሉ ኢኮነ ሠናይተ፤ ኢተሀከያ ለእኪት። እግዚኦ በሰማይ ሣህልከ። እግዚኦ በሰማይ ሣህልከ ቢቆጥርም ባይቆጥርም ይሆናል። እና እ ያለበት ይቆጥራልም አይቆጥርምም። ወጽድቅከኒ እስከ ደመናት። ወርትዕከኒ ከመ አድባረ እግዚአብሔር፤ ኵነኔከ ዕሙቅ ጥቀ። ሰብአ ወእንስሳ ታድኅን እግዚኦ። በከመ አብዛኅከ ምሕረተከ እግዚኦ፤ ደቂቀ እጓለ እመሕያው ይትዌከሉ በታሕተ ክነፊከ። ወይረውዩ እምጠለ ቤትከ፤ ወትሰቅዮሙ ፈለገ ትፍሥሕትከ። እስመ እምኀቤከ ነቅዐ ሕይወት፤ በብርሃንከ ንርአይ ብርሃነ። ስፋሕ ምሕረተከ እግዚኦ ላዕለ እለ የአምሩከ፤ ወጽድቀከኒ ለርቱዓነ ልብ። ኢይምጽአኒ እግረ ትዕቢት፤ ወእደ ኃጥእ ኢይሁከኒ። ህየ ይወድቁ ኵሎሙ ገበርተ ዓመፃ፤ ይሰደዱ ወኢይክሉ ቀዊመ። እስመ እምኀቤከ ነቅዐ ሕይወት የሚሉ አሉ። ካንተ ዘንድ ሕይወት ነቃ፣ የሕይወት ምንጭ መነጨ ለማለት። ነቅዐ ሕይወት ካለ ደግሞ የሕይወት ምንጭ ካንተ ዘንድ ነውና ማለት ነው። መዝሙር 36። ኢትቅናእ ላዕለ እኩያን፤ ወኢትቅናእ ላዕለ ገበርተ ዓመፃ። እስመ ከመ ሣዕር ፍጡነ ይየብሱ፤ ወከመ ሐመልማለ ሐምል ፍጡነ ይወድቁ። ተወከል በእግዚአብሔር ወግበር ሠናየ፤ ወያኀድረከ ዲበ ምድር ወይርዕየከ ዲበ ብዕላ። ተፈሣሕ በእግዚአብሔር፤ ወይሁበከ ስእለተ ልብከ። ክሥት ለእግዚአብሔር ፍኖተከ፤ ተወከል ቦቱ ወውእቱ ይገብር ለከ። ወያመጽኣ ከመ ብርሃን ለጽድቅከ፤ ወፍትሕከኒ ከመ መዓልት። ግነይ ለእግዚአብሔር ወተፀመዶ። ወኢትቅናእ ላዕለ ዘይዴሎ በሕይወቱ፤ ወላዕለ ሰብእ ዘይገብር ዓመፃ። ኅድጋ ለመዓት ወግድፋ ለቍጥዓ፤ ወኢትቅናእ ከመ ታሕሥም። እስመ እለ ያሐሥሙ ይሤረዉ፤ እለሰ ይትዔገሥዎ ለእግዚአብሔር እሙንቱ ይወርስዋ ለምድር። ወዓዲ ኅዳጠ ኢይሄሉ እንከ ኃጥእ፤ ተኀሥሥ ወኢትረክብ መካኖ። የዋሃንሰ ይወርስዋ ለምድር፤ ወይትፌሥሑ በብዙኅ ሰላም። ያስተሐይጾ ኃጥእ ለጻድቅ፤ ወየሐቂ ስነኒሁ ላዕሌሁ። ወእግዚአብሔርሰ ይስሕቆ፤ እስመ ያቀድም አእምሮ ከመ በጽሐ ዕለቱ። ሰይፎሙ መልሑ ኃጥኣን ወወሰቁ ቀስቶሙ፤ ከመ ይቅትልዎ ለነዳይ ወለምስኪን፤ ወከመ ይርግዝዎሙ ለርቱዓነ ልብ። ሰይፎሙ ይባእ ውስተ ልቦሙ፤ ወይትቀጥቀጥ አቅስስቲሆሙ። ይኄይስ ኅዳጥ ዘበጽድቅ እምብዙኅ ብዕለ ኃጥኣን። እስመ ይትቀጠቀጥ ኃይሎሙ ለኃጥኣን። ያጸንዖሙ እግዚአብሔር ለጻድቃን። ወየአምር እግዚአብሔር ፍኖተ ንጹሓን፤ ወለዓለም ውእቱ ርስቶሙ። ወኢይትኀፈሩ በመዋዕለ እኩያት፤ ወይጸግቡ በመዋዕለ ረኃብ። ኃጥኣንሰ ይትሐጐሉ። ጸላእቱሰ ለእግዚአብሔር ሶበ ከብሩ ወተለዓሉ የኀልቁ ወይጠፍኡ ከመ ጢስ። ይትሌቃሕ ኃጥእ ወኢይፈዲ፤ ጻድቅሰ ይምህር ወይሁብ። እስመ እለ ይባርክዎ ይወርስዋ ለምድር፤ እለሰ ይረግሙ ይሤረዉ። እምኀበ እግዚአብሔር ይጸንዕ ሑረቱ ለሰብእ፤ ለዘይፈቅድ ፍኖቶ ፈድፋደ። እመኒ ወድቀ ኢይደነግፅ፤ እስመ እግዚአብሔር ይሰውቆ እዴሁ። ወርዘውኩሂ ወረሣእኩ፤ ወጻድቅሰ ዘይትገደፍ ኢርኢኩ፤ ወዘርኡሂ ኢይጼነስ እክለ። ኵሎ አሚረ ይምህር ወይሌቅሕ፤ ወዘርኡሂ ውስተ በረከት ይሄሉ። ተገሐሥ እምእኩይ ወግበር ሠናየ፤ ወትነብር ለዓለመ ዓለም። እስመ ጽድቀ ያፈቅር እግዚአብሔር፤ ኢይገድፎሙ ለጻድቃን ወለዓለም የዐቅቦሙ። ወይትቤቀሎሙ ለንጹሓን፤ ወይሤሩ ዘርኦሙ ለኃጥኣን። ጻድቃንሰ ይወርስዋ ለምድር ወይነብሩ ውስቴታ ለዓለመ ዓለም። አፉሁ ለጻድቅ ይትሜሀር ጥበበ ወልሳኑ ይነብብ ጽድቀ። ወሕገ አምላኩ ውስተ ልቡ ኢይድኅፅ ሰኰናሁ። ያስተሐይጾ ኃጥእ ለጻድቅ ወይፈቅድ ይቅትሎ። ኢየኀድጎ እግዚአብሔር ውስተ እዴሁ ወኢይመውኦ ወይትዋቀሶ። ተዐገሦ ለእግዚአብሔር ወዕቀብ ፍኖቶ ወያዐብየከ ከመ ትረሳ ለምድር ወትሬኢ ከመ ይሤረዉ ኃጥኣን። ርኢክዎ ለኃጥእ ዐብየ ወተለዐለ ከመ አርዘ ሊባኖስ። ወሶበ እገብእ ኀጣእክዎ ኀሠሥኩ ኢረከብኩ መካኖ። ዕቀብ የውሀተ ወትሬኢ ጽድቀ እስመ ቦቱ ተረፈ ብእሴ ሰላም። ወዐማፅያንሰ ይሤረዉ ይሤረዉ ትራፋቲሆሙ ለጻድቃን። መድኃኒቶሙ ለጻድቃን እምኀበ እግዚአብሔር ወቀዋሚሆሙ ውእቱ በጊዜ ምንዳቤሆሙ። ይረድኦሙ እግዚአብሔር ወያድኅኖሙ ወያነግፎሙ እምእደ ኃጥኣን ወያድኅኖሙ እስመ ተወከሉ ቦቱ። መዝሙር 37። እግዚኦ በመዓትከ ኢትቅሥፈኒ ወበመቅሠፍትከ ኢትገሥጸኒ። እስመ አሕጻከ ደጐጻኒ ወአጽናዕከ እዴከ ላዕሌየ። ወአልቦ ፈውስ ለሥጋየ እምገጸ መዓትከ ወአልቦ ሰላም ለአዕጽምትየ እምገጸ ኃጢአትየ። እስመ ኖኀ እምሥዕርተ ርእስየ ጌጋይየ ከመ ጾር ክቡድ ከብደ ላዕሌየ። ጼአ ወበኍበኈ አዕጽምትየ እምገጸ እበድየ። ሐርተምኩ ወተቀጻእኩ ለዝሉፉ። ኵሎ አሚረ ትኩዝየ አንሶሱ። እስመ ጸግበት ጽእለተ ነፍስየ ወኀጣእኩ ፈውሰ ለሥጋየ። ደወይኩ ወሐመምኩ ፈድፋደ ወእጐሥዕ እምኀዘነ ልብየ። ቅድሜከ ኵሉ ፍትወትየ። ወገዐርየኒ ኢይትኀባእ እምኔከ። ልብየኒ ደንገጸኒ ወኃይልየኒ ኀደገኒ። ወብርሃነ አዕይንትየኒ ለከወኒ። አዕርክትየኒ ወቢጽየኒ ዕድወ ኮኑኒ ሮዱኒ ወደበዩኒ። ወአዝማድየኒ ቀብጹኒ ወተናከሩኒ። ወተኀየሉኒ እለ የኀሥሥዋ ለነፍስየ። እለኒ ፈቀዱ ሕማምየ ነበቡ ከንቶ። ኵሎ አሚረ ይመክሩ በቍጽር ያመንስዉኒ። ወአንሰ ከመ ጽሙም ዘኢይሰምዕ ወከመ በሃም ዘኢይከሥት አፉሁ። ወኮንኩ ከመ ብእሲ ዘኢይሰምዕ ወከመ ዘኢይክል ተናግሮ በአፉሁ። እስመ ኪያከ ተወከልኩ እግዚኦ አንተ ስምዐኒ እግዚኦ አምላኪየ። እስመ እቤ ኢትረስየኒ ስላተ ጸላኢየ። ወእመኒ ድኅፀ ሰኰናየ ያዐብዩ አፉሆሙ ላዕሌየ። እስመ ሊተሰ አጽንሑኒ ይቅሥፉኒ ወቍስልየኒ ቅድሜየ ውእቱ በኵሉ ጊዜ። ወእነግር ጌጋይየ ወእቴክዝ በእንተ ኃጢአትየ። ጸላእትየሰ ሕያዋን ወይኄይሉኒ ወበዝኁ እለ በዓመፃ ይጸልኡኒ። እለ ይፈድዩኒ እኪተ ህየንተ ሠናይት ወያስተዋድዩኒ በተሊወ ጽድቅ። ወገደፉ እኅዋሆሙ ከመ በድን ርኩስ። አንተ ኢትግድፈኒ እግዚኦ አምላኪየ ወኢትርሐቅ እምኔየ። ወነጽር ውስተ ረድኤትየ እግዚኦ አምላከ መድኃኒትየ። መዝሙር 38። እቤ አዐቅብ አፉየ ከመ ኢይስሐት በልሳንየ ወአንበርኩ ዐቃቤ ለአፉየ ሶበ ይትቃወሙኒ ኃጥኣን ቅድሜየ። ተጸመምኩ ወአትሐትኩ ርእስየ ወአርመምኩ ለሠናይ ወተሐደሰኒ ቍስልየ። ወሞቀኒ ልብየ በውስጥየ ወነደ እሳት እምአንብቦትየ ወእቤ በልሳንየ። ንግረኒ እግዚኦ ደኃሪትየ። ምንት እማንቱ ኍልቆን ለመዋዕልየ ከመ አእምር ለምንት እዴኀር አነ። ናሁ ብሉያተ ረሰይኮን ለመዋዕልየ ወአካልየኒ ወኢከመ ምንት በቅድሜከ። ወባሕቱ ከንቱ ኵሉ ደቂቀ እጓለ እመሕያው። ወከመ ጽላሎት ያንሶሱ ወአካልየኒ ወኢከመ ምንት በቅድሜከ። ወባሕቱ ከንቱ ኵሉ ደቂቀ እጓለ እመሕያው። ከመ ጽላሎት ያንሶሱ ኵሉ ሰብእ ወባሕቱ ከንቶ ይትሀወኩ ይዘግቡ ኢያአምሩ ለዘያስተጋብኡ። ወይእዜኒ መኑ ተስፋየ አኮኑ እግዚአብሔር ወትዕግሥትየኒ እምኀቤከ ውእቱ። እምኵሉ ኃጢአትየ አድኀንከኒ ወረሰይከኒ ጽእለተ ለአብዳን። ተጸመምኩ ወኢከሠትኩ አፉየ እስመ አንተ ፈጠርከኒ። አርሕቅ እምኔየ መቅሠፍተከ። እስመ እምጽንዐ እዴከ ኀለቁ አነ። በተግሣጽከ በእንተ ኃጢአቱ ተዛለፍኮ ለሰብእ ወመሰውካ ከመ ሳሬት ለነፍሱ ወባሕቱ ወመሰውካ ከመ ፈትለ ሳሬት ለነፍሱ የሚሉ አሉ። ወባሕቱ ከንቶ ይትሀወኩ ኵሉ ሰብእ። ስምዓኒ እግዚኦ ጸሎትየ ወስእለትየ ወአጽምዓኒ አንብዕየ ወኢትጸመመኒ። እስመ ፈላሲ አነ ውስተ ምድር ወነግድ ከመ ኵሉ አበውየ። ሥኅተኒ ከመ አዕርፍ ዘእንበለ እሑር ኀበ ኢይገብእ። መዝሙር 39። ስብሐት ለአብ እንዳለ ነው። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም የሚለው እንዳለ ነው። መዝሙር 39። ጸኒሐ ጸናሕክዎ ለእግዚአብሔር ሰምዐኒ ወተመይጠኒ ወሰምዐኒ ቃለ ስእለትየ። ወአውፅአኒ እምዐዘቅተ ሕርትምና ወእምጽቡር ዐምዓም አቀሞን ውስተ ኰኵሕ ለእገርየ ወአጽንዖን ለመከየድየ። ወወደየ ውስተ አፉየ ስብሐተ ሐዲሰ ስብሐቲሁ ለአምላክነ ይርአዩ ብዙኃን ወይፍርሁ ወይትወከሉ በእግዚአብሔር። ብፁዕ ብእሲ ዘስመ እግዚአብሔር ትውክልቱ ወዘኢነጸረ ውስተ ከንቱ ውስተ መዓት ወሐሰት። ብዙኀ ገበርከ እግዚኦ አምላኪየ መንክረከ ወአልቦ ዘይመስሎ ለሕሊናከ። አይዳዕኩ ነገርኩ በዝኀ እምኍልቍ። መሥዋዕተ ወቍርባነ ኢፈቀድኩ ሥጋከ አንጽሕ ሊተ መሥዋዕተ ዘበእንተ ኃጢአት ኢሠመርኩ። ውእተ ጊዜ እቤ ነየ መጻእኩ ውስተ ርእሰ መጽሐፍ ተጽሕፈ በእንቲአየ። ከመ እንግር ፈቃደከ መከርኩ አምላኪየ ወሕግከኒ በማእከለ ከርሥየ። ዜነውኩ ጽድቀከ በማኅበር ዐቢይ ወናሁ ኢከላእኩ ከናፍርየ እግዚኦ ለሊከ ተአምር ጽድቅየ። ወኢኀባእኩ ውስተ ልብየ ርትዐከ ወነገርኩ አድኅኖተከ ወኢሰወርኩ ሣህለከ ወምሕረተከ እማኅበር ዐቢይ። አንተ እግዚኦ ኢታርሕቅ ሣህለከ እምኔየ። ምሕረትከ ወጽድቅከ ዘልፈ ይርከባኒ። እስመ ረከበተኒ እኪት እንተ አልባቲ ኍልቍ ወተራከባኒ ኃጣውእየ ወስእንኩ ነጽሮ ወበዝኃ እምሥዕርተ ርእስየ ልብየኒ ኀደገኒ። ሥመር እግዚኦ ከመ ታድኅነኒ እግዚኦ ነጽር ውስተ ረዲኦትየ። ይትኀፈሩ ወይኅሰሩ ኅቡረ እለ ይፈቅዱ ያእትትዋ ለነፍስየ ለይግብኡ ድኅሬሆሙ ወይትኀፈሩ እለ ይፈቅዱ ሊተ እኩየ። ወይትፈደዩ በጊዜሃ ኀሳሮሙ እለ ይብሉኒ እንቋዕ እንቋዕ። ለይትፈሥሑ ወይትሐሠዩ ብከ ኩሎሙ እለ የኀሡከ እግዚኦ ወይበሉ ዘልፈ ዐቢይ እግዚአብሔር እለ ይፈቅዱ አድኅኖተከ በኩሉ ጊዜ። አንሰ ነዳይ ወምስኪን አነ ወእግዚአብሔር ይሔሊ ሊተ ረዳእየ ወመድኃንየ አንተ አምላኪየ ወኢትጐንዲ። መዝሙር 40። ብፁዕ ዘይሌቡ ላዕለ ነዳይ ወምስኪን እምዕለት እኪት ያድኅኖ እግዚአብሔር። እግዚአብሔር የዐቅቦ ወያሐይዎ ወያበፅዖ ዲበ ምድር ወኢያገብኦ ውስተ እደ ጸላኢሁ። እግዚአብሔር ይረድኦ ውስተ ዐራተ ሕማሙ ወይመይጥ ሎቱ ኩሎ ምስካቢሁ እምደዌሁ። አንሰ እቤ እግዚኦ ተሣሀለኒ ወስረይ ላቲ ለነፍስየ እስመ አበስኩ ለከ። ጸላእትየሰ እኩየ ይቤሉ ላዕሌየ ማእዜ ይመውት ወይሰዐር ስሙ። ይባእ ወይርአይ ዘከንቶ ይነብብ ልቡ አስተጋብአ ኃጢአተ ላዕሌሁ። ይወፅእ አፍአ ወይትናገር ወየኀብር ላዕሌየ ወይትቃጸቡኒ ኩሎሙ ጸላእትየ ወይመክሩ እኩየ ላዕሌየ። ነገረ ጌጋይ አውፅኡ ላዕሌየ ዘኖመሰ ኢይነቅህኑ እንከ። ብእሴ ሰላምየ ዘኪያሁ እትአመን ዘይሴሰይ እክልየ አንሥአ ሰኮናሁ ላዕሌየ። ይቅርታ። አንተ እግዚኦ ተሣሀለኒ ወአንሥአኒ እፍድዮሙ። በእንተዝ አእመርኩ ከመ ሠመርከኒ ወኢተፈሥሑ ጸላእትየ ላዕሌየ። ወሊተሰ በእንተ የዋሃትየ ተወከፍከኒ ወአጽናዕከኒ ቅድሜከ ለዓለም። ይትባረክ እግዚአብሔር አምላከ እስራኤል እምይእዜ ወእስከ ለዓለም ለይኩን ለይኩን። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 41። ከመ ያፈቅር ኀየል ኀበ አንቅዕተ ሰማያት ከማሁ ታፈቅር ነፍስየ ኀበ እግዚአብሔር። ጸምአት ነፍስየ ኀበ አምላኪየ ሕያው። ማእዜ እበጽሕ ወእሬኢ ገጾ ለአምላኪየ። ሲሳየ ኮነኒ አንብዕየ መዓልተ ወሌሊተ። እስመ ይብሉኒ ኩሎ አሚረ አይቴ ውእቱ አምላክከ። ዘንተ ተዘኪርየ ተክዕወት ነፍስየ በላዕሌየ። እስመ እበውእ ውስተ መካን ማኅደረ ስብሐት ቤተ እግዚአብሔር በቃለ አሚን ወበትፍሥሕት ደምፁ እለ ይገብሩ በዓለ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ መድኃኔ ገጽየ አምላኪየ። ተሀውከት ነፍስየ በላዕሌየ። በእንተዝ እዜከረከ እግዚኦ በምድረ ዮርዳኖስ በአርሞንኤም በደብር ንኡስ። ቀላይ ለቀላይ ትጼውዖ በቃለ አስራቢከ ኩሉ ማዕበልከ ወሞገድከ እንተ ላዕሌየ ኀለፈ። መዓልተ ይኤዝዝ እግዚአብሔር ሣህሎ ወሌሊተ ይነግር፤ እምኀቤየ ብፅዓተ ሕይወትየ ለእግዚአብሔር። እብሎ ለእግዚአብሔር አምላኪየ አንተ ለምንት ትረስዐኒ፤ ለምንት ተኀድገኒ ወለምንት ትኩዝየ አንሶሱ ሶበ ያመነድቡኒ ፀርየ። ወያጸነጵዉኒ አዕጽምትየ ወይጼእሉኒ ኵሎሙ ጸላእትየ፤ እስመ ይብሉኒ ኵሎ አሚረ አይቴ ውእቱ አምላክከ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ፤ እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ፤ መድኀኔ ገጽየ አምላኪየ። መዝሙር 42። ፍትሐ ሊተ። ስብሐት ለአብ ሁሉ ጋም አለ። ፍትሐ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ እምሕዝብ ውፁኣን እምጽድቅ፤ እምብእሲ ዐማፂ ወጽልሕው ባልሐኒ። እስመ አንተ አምላኪየ ወኀይልየ ለምንት ተኀድገኒ፤ ወለምንት ትኩዝየ አንሶሱ ሶበ ያመነድቡኒ ፀርየ። ፈኑ ብርሃነከ ወጽድቀከ፤ እማንቱ ይምርሓኒ ወይሰዳኒ ደብረ መቅደስከ ወውስተ አብያቲከ እግዚኦ። እበውእ ኀበ ምሥዋዒሁ ለእግዚአብሔር ኀበ አምላኪየ ዘአስተፍሥሓ ለውርዙትየ። እገኒ ለከ አምላኪየ በመሰንቆ። ለምንት ትቴክዚ ነፍስየ ወለምንት ተሀውክኒ፤ እመኒ በእግዚአብሔር ከመ እገኒ ሎቱ፤ መድኀኔ ገጽየ አምላኪየ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 43። እግዚኦ ሰማዕነ በእዘኒነ ወአበዊነሂ ዜነዉነ፤ ግብረ ዘገበርከ በመዋዕሊሆሙ በመዋዕለ ትካት። እዴከ ሠረወቶሙ ለፀር ወተከልከ ኪያሆሙ። ሣቀይኮሙ ለአሕዛብ ወሰደድኮሙ። ዘአኮ በኲናቶሙ ወረስዋ ለምድር ወመዝራዕቶሙኒ ኢያድኀኖሙ፤ ዘእንበለ የማንከ ወመዝራዕትከ ብርሃነ ገጽከ እስመ ተሣሀልኮሙ። አንተ ውእቱ ንጉሥየ ወአምላኪየ ዘአዘዝከ መድኀኒቶ ለያዕቆብ። ብከ ንወግኦሙ ለኵሎሙ ፀርነ ወበስምከ ነኀስሮሙ ለእለ ቆሙ ላዕሌነ። ዘአኮ በቀስትየ እትአመን ወኲናትየኒ ኢያድኀነኒ። ወአድኀንከነ እምእለ ሮዱነ ወአስተኀፈርኮሙ ለኵሎሙ ጸላእትነ። በእግዚአብሔር ንከብር ኵሎ አሚረ ወለስምከ ንገኒ ለዓለም። ይእዜሰ ገደፍከነ ወአስተኀፈርከነ ወኢትወፅእ አምላክነ ምስለ ኀይልነ። ወአግባእከነ ድኅሬነ ኀበ ፀርነ ወተማሰጡነ ጸላእትነ። ወወሀብከነ ይብልዑነ ከመ አባግዕ ወዘሮከነ ውስተ አሕዛብ። ወመጦከ ሕዝበከ ዘእንበለ ሤጥ ወአልቦ ብዝኀ ለይባቤነ። ወረሰይከነ ጽዕለተ ለጎርነ ሠሐቀ ወስላቀ ለአድያሚነ። ወረሰይከነ አምሳለ ለአሕዛብ ወሑሰተ ርእስ ለሕዝብ። ኵሎ አሚረ ቅድሜየ ውእቱ ኀፍረትየ ወከደነኒ ኀፍረት ገጽየ። እምቃል ዘይጼእል ወይዘረኪ እምገጸ ፀራዊ ዘይረውድ። ዝንቱ ኵሉ በጽሐ ላዕሌነ ወኢረሳዕናከ ወኢዐመፅነ ኪዳነከ። ወኢገብአ ድኅሬሁ ልብነ ወኢተግሕሠ አሠርነ እምፍኖትከ። እስመ አሕመምከነ በብሔር እኩይ ወደፈነነ ጽላሎተ ሞት። ሶበሁ ረሳዕነ ስሞ ለአምላክነ ወሶበሁ አንሣእነ እደዊነ ኀበ አምላክ ነኪር። አኮኑ እግዚአብሔር እምተኀሠሦ ለዝንቱ፤ እስመ ውእቱ ያአምር ኅቡኣተ ልብነ። እስመ በእንቲአሁ ይቀትሉነ ኵሎ አሚረ ወኮነ ከመ አባግዕ ዘይጠብሑ። ንቃህ እግዚኦ ለምንት ትነውም፤ ተንሥእ ወኢትግድፈነ ለዝሉፉ። ወለምንት ትመይጥ ገጸከ እምኔነ ወትረስዐነ ሕማመነ ወተጽናሰነ። እስመ ኀስረት ውስተ ምድር ነፍስነ ወጠግዐት በምድር ከርሥነ። ተንሥእ እግዚኦ ርድአነ ወአድኅነነ በእንተ ስምከ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 44። ጐሥዐ ልብየ ቃለ ሠናየ ወአነ አየድዕ ግብርየ ለንጉሥ፤ ከመ ቀለመ ጸሐፊ ዘጠበጠበ ይጽሕፍ ልሳንየ። ይሤኒ ላሕዩ እምውሉደ እጓለ እመሕያው፤ ተክዕወ ሞገስ እምከናፍሪከ፤ በእንተዝ ባረከከ እግዚአብሔር ለዓለም። ቅንት ሰይፈከ ኀያል ውስተ ሐቌከ። በሥንከ ወበላሕይከ አርትዕ ተሠራሕ ወንገሥ በእንተ ጽድቅ ወርትዕ ወየዋሃት፤ ወይመርሐከ ስብሐተ የማንከ። አሕጻከ ስሑል ኀያል አሕዛብ ይወድቁ ታሕቴከ ውስተ ልቦሙ ለጸላእተ ንጉሥ። መንበርከ እግዚኦ ለዓለመ ዓለም፤ በትረ ጽድቅ ወበትረ መንግሥትከ። አፍቀርከ ጽድቀ ወዐመፃ ጸላእከ፤ በእንተዝ ቀብአከ እግዚአብሔር አምላክከ ቅብአ ትፍሥሕት እምእለ ከማከ። ከርቤ ወቀንአት ወሰሊኆት እምነ አልባሲከ እምክቡዳነ አቅርንት ዘእምኔሆሙ አስተፍሥሓከ አዋልደ ንግሥት ለክብርከ። ወትቀውም ንግሥት በየማንከ በአልባሰ ወርቅ ዑጽፍት ወሑብርት። ስምዒ ወለትየ ወርእዪ ወአጽምኢ እዝነኪ፤ ርስዒ ሕዝበኪ ወቤተ አቡኪ። እስመ ፈተወ ንጉሥ ሥነኪ እስመ ውእቱ እግዚእኪ። ወይሰግዳ ሎቱ አዋልደ ጢሮስ በአምኃ፤ ወለገጽኪ ይትመሀለሉ ኵሎሙ አሕዛብ ብዑላነ ምድር። ኵሉ ክብራ ለወለተ ንጉሠ ሐሴቦን። በዘአዝፋረ ወርቅ ዑፅፍት ወኁብርት። ወይወስዱ ለንጉሥ ደናግለ ድኅሬሃ፣ ወቢጻሂ ይወስዱ ለከ። ወይወስድዎን በትፍሥሕት ወበሐሤት፣ ወያበውእዎን ውስተ ጽርሐ ንጉሥ። ህየንተ አበውኪ ተወልዱ ለኪ ደቂቅ፣ ወትሠይሚዮሙ መላእክተ ለኩሉ ምድር። ወይዘክሩ ስመኪ በኩሉ ትውልደ ትውልድ። በእንተዝ ይገንዩ ለከ አሕዛብ እግዚኦ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 44። አምላክነሰ ኃይልነ ወጸወንነ፣ ወረዳኢነ ውእቱ ለምንዳቤነ ዘረከበነ ፈድፋደ። በእንተዝ ኢንፈርህ ለእመ አድለቅለቀት ምድር፣ ወለእመኒ ፈለሱ አድባር ውስተ ልበ ባሕር። ደምፁ ወተሐምጉ ማያቲሆሙ ወኀልቁ፣ ወአድለቅለቁ አድባር እምኃይሉ። ፈለግ ዘይውሕዝ ያስተፌሥሕ ሀገረ እግዚአብሔር፣ ቀደሰ ማኅደሮ ልዑል። እግዚአብሔር ውስተ ማእከላ ኢትትሀወክ፣ ወይረድኣ እግዚአብሔር ፍጽመ። ደንገፁ አሕዛብ ወተመይጡ ነገሥት፣ ወወሀበ ቃሎ ልዑል ወአድለቅለቀት ምድር። እግዚአ ኃያላን ምስሌነ፣ ወምስካይነ አምላኩ ለያዕቆብ። ንዑ ትርአዩ ግብሮ ለእግዚአብሔር ዘገብረ መንክረ በዲበ ምድር። ይስዕር ጸብአ እምአጽናፈ ምድር፣ ይሰብር ቀስተ ወይቀጠቅጥ ወልታ፣ ወያውዒ በእሳት ንዋየ ሐቅል። አስተርክቡ ወአእምሩ ከመ አነ ውእቱ እግዚአብሔር፣ ተለዓልኩ እምአሕዛብ ወተለዓልኩ እምድር። እግዚአ ኃያላን ምስሌነ፣ ወምስካይነ አምላኩ ለያዕቆብ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 46። ኩልክሙ አሕዛብ ጥፍሑ እደዊክሙ፣ ወየብቡ ለእግዚአብሔር በቃለ ትፍሥሕት። እስመ ልዑል ወግሩም እግዚአብሔር፣ ወንጉሥ ዐቢይ ውእቱ ዲበ ኩሉ ምድር። አግረረ ለነ አሕዛበ ወሕዝበ ታሕተ እገሪነ። ወኀረየነ ሎቱ ለርስቱ፣ ሥኖ ለያዕቆብ ዘአፍቀረ። ዐርገ እግዚአብሔር በይባቤ፣ ወእግዚእነ በቃለ ቀርን። ዘምሩ ለአምላክነ ዘምሩ። ዘምሩ ለንጉሥነ ዘምሩ። እስመ ንጉሥ እግዚአብሔር ለኩሉ ምድር፣ ዘምሩ ልብወ። ነግሠ እግዚአብሔር ላዕለ ኩሉ አሕዛብ። እግዚአብሔርሰ ይነብር ዲበ መንበሩ ቅዱስ። መላእክተ አሕዛብ ተጋብኡ ምስለ አምላከ አብርሃም። እስመ ለእግዚአብሔር ጽኑዓነ ምድር ፈድፋደ ተለዓሉ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 47። ዐቢይ እግዚአብሔር ወብዙኅ አኰቴቱ በሀገረ አምላክነ በደብረ መቅደሱ። ዘይኤዝዝ ትፍሥሕተ ለኩሉ ምድር፣ አድባረ ጽዮን በገቦ መስዕ ሀገሩ ለንጉሥ ዐቢይ። እግዚአብሔር ያአምር ክበዲሃ ሶበ ይትሜጠውዋ። እስመ ናሁ ነገሥተ ምድር ተጋብኡ ወመጽኡ ኅቡረ። እሙንቱሰ ዘንተ ርእዮሙ አንከሩ፣ ደንገፁ ወፈርሁ። ወአኀዞሙ ረዓድ፣ ወሐሙ በህየ ከመ እንተ ትወልድ። በነፋስ ኃያል ትቀጠቅጦን ለአሕማረ ተርሴስ። በከመ ሰማዕነ ከማሁ ርኢነ በሀገረ እግዚአ ኃያላን በሀገረ አምላክነ፣ እግዚአብሔር ሣረራ ለዓለም። ተወከፍነ እግዚኦ ሣህለከ በማእከለ ሕዝብከ። ወበከመ ስምከ ከማሁ ስብሐቲከ በኩሉ አጽናፈ ምድር፣ ጽድቅ ምሉእ የማንከ። ይትፌሥሓ አድባረ ጽዮን ወይትሐሠያ አዋልደ ይሁዳ በእንተ ፍትሕከ እግዚኦ። ዕግትዋ ለጽዮን ወሕቀፍዋ፣ ወተናገሩ ውስተ ማኅፈዲሃ። ደዩ ልበክሙ ውስተ ኃይላ፣ ወትትካፈልዎ ለክበዲሃ፣ ከመ ትንግሩ ለካልእ ትውልድ። ከመ ዝንቱ ውእቱ አምላክነ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም፣ ወውእቱ ይሬዕየነ እስከ ለዓለም። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 48። ስምዑ ዘንተ ኩልክሙ አሕዛብ፣ ወአጽምዑ ኩልክሙ እለ ትነብሩ ውስተ ዓለም። በበሐውርቲክሙ ደቂቀ እጓለ እመሕያው፣ አብዕልትኒ ወነዳይኒ። አፉየ ይነግር ጥበበ፣ ወኅሊና ልብየ ምክረ። አጸምእ ምሳሌ በእዘንየ፣ ወእከሥት በመዝሙር ነገርየ። ለምንት እፈርህ እምዕለት እኪት፣ ኃጢአተ ሰኰናየ ዐገተኒ። እለ ይትአመኑ በኃይሎሙ፣ ወይዜኀሩ በብዝኃ ብዕሎሙ። እኁኒ ኢያድኅን እኅዋሁ፣ ኢያድኅን ሰብእ፣ ኢይሁብ ለእግዚአብሔር ቤዛሁ። ወኢተውላጠ ሤጠ ነፍሱ፣ ዘጻመወ በዓለም የሐዩ ለዝሉፉ፣ እስመ ኢይሬኢ ሙስና። ሶበ ትሬእዮሙ ለጠቢባን ይመውቱ፣ ወከማሁ ይትሐጐሉ አብዳን እለ አልቦሙ ልብ፣ ወየኀድጉ ለባዕድ ብዕሎሙ። መቃብሪሆሙ አብያቲሆሙ ለዓለም ወማኅደሪሆሙኒ ለትውልደ ትውልድ ወይሰመይ አስማቲሆሙ በበ በሐውርቲሆሙ። ሰብእሰ እንዘ ክቡር ውእቱ ኢያእመረ ወኮነ ከመ እንስሳ ዘአልቦ ልብ ወተመሰሎሙ። ወለሊሃ ፍኖቶሙ ዕቅፍቶሙ እንዘ ይሠምሩ አፉሆሙ። ከመ አባግዕ ሞት ይርዕዮሙ በሲኦል ወይቀንይዎሙ ራትዓን በጽባሕ ወትበሊ ረድኤቶሙ በሲኦል እምክብሮሙ። ወባሕቱ እግዚአብሔር ያድኅና ለነፍስየ እምእደ ሲኦል ሶበ ይነሥኡኒ። ኢትፍርሆ ለሰብእ ሶበ ይብዕል ወሶበ ይበዝኅ ክብረ ቤቱ። እስመ ኢይነሥእ ምስሌሁ ኵሎ አመ ይመውት ወኢይወርድ ምስሌሁ ኵሉ ክብረ ቤቱ። እስመ ፈግዐት ነፍሱ በሕይወቱ የአምነከ ሰብእ ሶበ ታሤኒ ሎቱ። ወይወርድ ውስተ ዓለመ አበዊሁ ኢይሬኢ እንከ ብርሃነ እስከ ለዓለም። እጓለ እመሕያውሰ እንዘ ክቡር ውእቱ ኢያእመረ ወኮነ ከመ እንስሳ ዘአልቦ ልብ ወተመሰሎሙ። መዝሙር 49። አምላከ አማልክት እግዚአብሔር ነበበ ወጸውዓ ለምድር እምሥራቀ ፀሐይ እስከነ ዐረብ። ወእምጽዮን ሥነ ስብሐቲሁ። እግዚአብሔርሰ ገሃደ ይመጽእ ወአምላክነሂ ኢያረምም። እሳት ይነድድ ቅድሜሁ ዐውዶሂ ዐውሎ ብዙኅ። ይጼውዓ ለሰማይ በላዕሉ ወለምድርኒ ከመ ይኰንን ሕዝቦ። አስተጋብኡ ሎቱ ጻድቃኑ እለ ይገብሩ መሥዋዕተ ዘበሕጉ። ይነግራ ሰማያት ጽድቀ ዚአሁ እስመ እግዚአብሔር መኰንን ውእቱ። ስምዐኒ ሕዝብየ ወእንግርከ እስራኤል አሰምዕ ለከ። አምላክከሰ አምላክ አነ ውእቱ። አኮ በእንተ መሥዋዕትከ ዘእዛለፈከ ወቍርባንከኒ ቅድሜየ ውእቱ በኵሉ ጊዜ። ኢይነሥእ አልህምተ እምቤትከ ወኢሐራጊተ እመርዔትከ። እስመ ዚአየ ውእቱ ኵሉ አራዊት ዘገዳም እንስሳ ገዳምኒ ወአልህምት። ወአአምር ኵሎ አዕዋፈ ሰማይ ወሥነ ገዳምኒ ኀቤየ ሀሎ። እመኒ ርኅብኩ ኢይስእለከ እስመ ዚአየ ውእቱ ኵሉ ዓለም በምልኡ። ኢይበልዕ ሥጋ ላህም ወኢይሰቲ ደመ ጠሊ። ሡዕ ለእግዚአብሔር መሥዋዕተ ስብሐት ወሀቦ ለልዑል ጸሎተከ። ትጼውዐኒ በዕለተ ምንዳቤከ አድኅነከ ወተአኵተኒ። ወለኃጥእሰ ይቤሎ እግዚአብሔር ለምንት ለከ ትነግር ሕግየ ወትነሥእ በአፉከ ሥርዓትየ። ወአንተሰ ጸላእከ ተግሣጽየ ወአግባእከ ድኅሬከ ቃልየ። እመኒ ርኢከ ሰራቄ ትረውጽ ምስሌሁ ወረሰይከ መክፈልተከ ምስለ ዘማውያን። አፉከ አብዝኃ ለእኪት ወልሳንከ ፀፈራ ለሕብል። ትነብር ወተሐምዮ ለእኁከ ወአንበርከ ዕቅፍተ ለወልደ እምከ። ዘንተ ገቢረከ አርመምኩ ለከ አደመተከኑ ኃጢአት ሐዘብከኑ እኩን ከማከ እዛለፍከኑ ወእቁም ቅድመ ገጽከ። ለብዉ ዘንተ ኵልክሙ እለ ትረስዕዎ ለእግዚአብሔር እመ አኮሰ ይመስጥ ወአልቦ ዘያድኅን። መሥዋዕት ክብርት ትሴብሐኒ ህየ ፍኖት እንተ ባቲ አርአየ እግዚአብሔር አድኅኖቶ። መዝሙር 50። ተሣሃለኒ እግዚኦ በከመ ዕበየ ሣህልከ ወበከመ ብዝኀ ምሕረትከ ደምስስ ኃጢአትየ። ኅፅበኒ ወአንጽሐኒ እምኃጢአትየ ወእምአበሳየኒ አንጽሐኒ። እስመ ለልየ አአምር ጌጋይየ ወኃጢአትየኒ ቅድሜየ ውእቱ በኵሉ ጊዜ። ለከ ለባሕቲትከ አበስኩ እኩየኒ በቅድሜከ ገበርኩ ከመ ትጽደቅ በነቢብከ ወትማእ በኵነኔከ። እስመ ናሁ በኃጢአት ተፀነስኩ ወበዓመፃ ወለደተኒ እምየ። እስመ ናሁ ጽድቀ አፍቀርከ ዘኢይትነበብ ኅቡአ ጥበበከ አይዳዕከኒ። ትነዝኀኒ በአዛብ ወእነጽሕ ተኀፅበኒ እምበረድ ወእጻዐዱ። ታሰምዐኒ ትፍሥሕተ ወሐሤተ ወይትፌሥሑ አዕጽምተ ጻድቃን። ሚጥ ገጸከ እምኃጢአትየ ወደምስስ ሊተ ኵሎ አበሳየ። ልበ ንጹሐ ፍጥር ሊተ እግዚኦ መንፈሰ ርቱዐ ሐድስ ውስተ ከርሥየ። ኢትግድፈኒ እምቅድመ ገጽከ ወመንፈሰከ ቅዱሰ ኢታውፅእ እምላዕሌየ። ዕስየኒ ፍሥሓ ወአድኅኖተከ ወበመንፈስ ዐዚዝ አጽንዐኒ። ከመ እምሀሮሙ ለኃጥኣን ፍኖተከ ወረሲዓን ይትመየጡ ኀቤከ። አድኅነኒ እምደም እግዚአብሔር አምላከ መድኃኒትየ። ይትፌሣሕ ልሳንየ በጽድቀ ዚአከ እግዚኦ። ትከሥት ከናፍርየ ወአፉየ ያየድዕ ስብሐቲከ። ሶበሰ ፈቀድከ መሥዋዕተኒ እምወሀብኩ ወጽንሐሐኒ ኢትሠምር። መሥዋዕቱ ለእግዚአብሔር መንፈስ የዋህ። ልበ ትሑተ ወየዋሀ ኢይሜንን እግዚአብሔር። አሠንያ እግዚኦ በሥምረትከ ለጽዮን ወይትሐነጻ አረፋቲሃ ለኢየሩሳሌም። አመ ትሠምር መሥዋዕተ ጽድቅ መባአኒ ወቍርባነኒ አሜሃ ያዐርጉ ውስተ ምሥዋዒከ አልህምተ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 51። ለምንት ይዜሀር ኃያል በእከዩ ይዔምፅ ኵሎ አሚረ። ኃጢአተ ሐለየ ልብከ ከመ መላፄ በሊኅ ገበርከ ሕብለ። አብደርከ እኪተ እምሠናይት ወትዔምፅ እምትንብብ ጽድቀ። አፍቀርከ ኵሎ ነገረ ልሳን መስጥመ። በእንተዝ ይነሥተከ እግዚአብሔር ለዝሉፉ ይመልሐከ ወያፈልሰከ እምቤትከ ወሥርወከኒ እምድረ ሕያዋን። ይርአዩ ጻድቃን ወይፍርሁ ይሥሐቁ ላዕሌሁ ወይበሉ። ነዋ ብእሲ ዘኢረሰዮ ለእግዚአብሔር ረዳኢሁ ተአመነ በብዝኀ ብዕሉ ተኀየለ በከንቱ። አንሰ ከመ ዕፀ ዘይት ሥሙር ውስተ ቤተ እግዚአብሔር ወተወከልኩ በምሕረቱ ለእግዚአብሔር ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። እገኒ ለከ እስመ ገበርከ ሊተ እሴፈዎ ለምሕረትከ እስመ ሠናይቲከ ኀበ ጻድቃኒከ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 52። ይብል አብድ በልቡ አልቦ እግዚአብሔር፤ ኀስሩ ወረኵሱ በጌጋዮሙ፤ አልቦ ዘይገብራ ለሠናይት። እግዚአብሔር ሐወጸ እምሰማይ ዲበ እጓለ እመሕያው ከመ ይርአይ እመቦ ጠቢብ ዘየኀሦ ለእግዚአብሔር። ኵሉ ዐረየ ወኅቡረ ዐለወ። አልቦ ዘይገብራ ለሠናይት፤ አልቦ ወኢአሐዱ። ኢያአምሩ ኵሎሙ ገበርተ ዓመፃ እለ ይውኅጥዎሙ ለሕዝብየ ከመ ብልዐተ እክል፤ ወለእግዚአብሔርሰ ኢጸውዕዎ። ወበህየ ፈርሁ ወገረሞሙ ዘኢኮነ ግሩመ፤ እስመ እግዚአብሔር ዘረወ አዕጽምቲሆሙ ለመድልዋን፤ ወተኀፍሩ እስመ እግዚአብሔር አኅሰሮሙ። መኑ ይሁብ መድኃኒተ እምጽዮን ለእስራኤል። አመ ሜጠ እግዚአብሔር ፄዋ ሕዝቡ ይትፌሣሕ ያዕቆብ ወይትሐሠይ እስራኤል። መዝሙር 53። እግዚኦ በስምከ አድኅነኒ ወበኃይልከ ፍታሕ ሊተ። እግዚኦ ስምዐኒ ጸሎትየ ወአጽምእ ቃለ አፉየ። እስመ ነኪራን ቆሙ ላዕሌየ ወኃያላን ኀሠሥዋ ለነፍስየ ወኢረሰይዎ ለእግዚአብሔር ቅድሜሆሙ። ናሁ እግዚአብሔር ይረድአኒ ወእግዚእየ ያድኅና ለነፍስየ። ወይመይጣ ለእኪት ዲበ ጸላእትየ ወበጽድቅከ ሠርዎሙ። ዘእምፈቃድየ እሠውዕ ለከ፤ እገኒ ለስምከ እግዚኦ እስመ ሠናይ። እስመ እምኵሉ ምንዳቤየ አድኀንከኒ ወርእየት ዐይንየ በጸላእትየ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 54። አጽምአኒ እግዚኦ ጸሎትየ ወኢትትሀየየኒ ስእለትየ። ነጽረኒ ወስምዐኒ፤ ተከዝኩ ደንገጽኩ ወተዛዋዕኩ እምቃለ ጸላኢ ወእምሥቃየ ኃጥእ፤ እስመ ሜጥዋ ለዓመፃ ላዕሌየ ወቆሙ ላዕሌየ ያመንስዉኒ። ወደንገጸኒ ልብየ በላዕሌየ ወመጽአኒ ድንጋጼ ሞት። ፍርሃት ወረዓድ አኀዘኒ ወደፈነኒ ጽልመት። ወእቤ መኑ ይሁበኒ ክንፈ ከመ ርግብ እስርር አዕርፍ። ናሁ አርሐቁ ተኀጥኦ ወቤትኩ ውስተ በድው። እሴፈዎ ለዘያድኅነኒ እምዕንባዜ ነፍስየ ከመ ዐውሎ። አስጥሞሙ እግዚኦ ወምትር ልሳናቲሆሙ እስመ ርኢኩ ዓመፃ ወቅስተ ውስተ ሀገር። እስመ መዓልተ ወሌሊተ ዕጉት ውስተ አረፋቲሃ፤ ዓመፃ ወስራሕ ወኃጢአት ማእከላ ወኢይርሕቅ እመርሕባ ጕሕሉት። ሶበሰ ጸላኢ ጸአለኒ እምተዐገሥኩ፣ ሶበሂ ጸላኢ አዕበየ አፉሁ ላዕሌየ እምተኀባእክዎ፣ ላዕሌየ፣ ላዕሌየ ሁለቱም ይሆናል። እምተኀባእክዎ። ወአንተሰ ብእሲ ዘከመ ነፍስየ ማእመርየ ወዐውቅየ ዘኅቡረ አስተጥዐምከ ሊተ መባልዕተ ወነሐውር ቤተ እግዚአብሔር በአሐዱ ልብ። ይምጽኦሙ ሞት ወይረዱ ውስተ ሲኦል ሕያዋኒሆሙ እስመ እኩይ ማእከሎሙ ውስተ አብያቲሆሙ። ወአንሰ ጸራኅኩ ኀበ እግዚአብሔር አምላኪየ ወሰምዐኒ። ሠርከ ወነግሀ ወመዓልተ እነግር አየድዕ ወይሰምዑኒ ቃልየ። አድኅና በሰላም ለነፍስየ እምእለ ይትቃረኑኒ እስመ ይበዝኁ እምእለ ምስሌየ። ይስምዐኒ እግዚአብሔር ወያኅስሮሙ ዘሀሎ እምቅድመ ይትፈጠር ዓለም፤ እስመ አልቦሙ ቤዛ ወኢፈርህዎ ለእግዚአብሔር። ወሰፍሐ እዴሁ ለፈድይ ወአርኰሱ ሥርዓቶ። ወተናፈቁ እመዓተ ገጹ ወቀርበ ልቡ፤ ወጽሕደ እምቅብእ ነገሩ፤ እሙንቱሰ ማዕበል ያሰጥሙ። ግድፍ ላዕለ እግዚአብሔር ሕሊናከ ወውእቱ ይሴስየከ ወኢይሁቦ ሁከተ ለጻድቅ ለዓለም። አንተ እግዚኦ አጽድፎሙ ውስተ ዐዘቅተ ሞት፤ ዕደወ ደም ጽልሕዋን ኢያነፍቁ መዋዕሊሆሙ፤ አንሰ ተወከልኩከ እግዚኦ። መዝሙር 55። ተሣሃለኒ እግዚኦ እስመ ኬደኒ ሰብእ፤ ኵሎ አሚረ አስርሐኒ ቀትል። ወኬዱኒ ጸርየ ኵሎ አሚረ በኑኀ ዕለት እስመ ብዙኃን እለ ይጸብኡኒ ወፈራህኩ። አንሰ ኪያከ ተወከልኩ እግዚኦ። በእግዚአብሔር እሴብሕ ቃልየ ወበእግዚአብሔር ተወከልኩ ኢይፈርህ ምንተ ይሬስየኒ ዘሥጋ። ወኵሎ አሚረ ያስቆርሩኒ ዘነበብኩ፤ ወላዕሌየ ይመክሩ ኵሎ እኩየ። ይጸንሑኒ ወይትኀብኡኒ፤ እሙንቱሰ ሰኰናየ ያስተሐይጹኒ ወዘልፈ ይጸንሕዋ ለነፍስየ። ወኢታድኅኖሙ ወኢበምንትኒ ወታጸድፎሙ ለአሕዛብ በመዓትከ። አምላኪየ እነግረከ ሕይወትየ ወአንበርኩ አንብዕየ ቅድሜከ በከመ አዘዝከ። ለይግብኡ ጸርየ ድኅሬሆሙ አመ ዕለተ እጼውዐከ፤ ናሁ አእመርኩ ከመ አምላኪየ አንተ። በእግዚአብሔር እሴብሕ ቃልየ፤ በእግዚአብሔር ይከብር ዘነበብኩ። በእግዚአብሔር ተወከልኩ ኢይፈርህ ምንተ ይሬስየኒ ሰብእ። እምኀቤየ እሁብ ብፅዓትየ ለስብሐቲከ። እስመ አድኃንካ ለነፍስየ እሞት ወለአዕይንትየኒ እምአንብዕ ወለእገርየኒ እምዳኅፅ ከመ አሥምሮ ለእግዚአብሔር በብሔረ ሕያዋን። መዝሙር 56። ተሣሃለኒ እግዚኦ ተሣሃለኒ እስመ ኪያከ ተወከለት ነፍስየ፤ ወተወከልኩ በጽላሎተ ክነፊከ እስከ ተኀልፍ ኃጢአት። እጸርኅ ኀበ እግዚአብሔር ልዑል ኀበ እግዚአብሔር ዘረድአኒ። ፈነወ እምሰማይ ወአድኀነኒ ወወሀቦሙ ኀሣረ ለእለ ኬዱኒ። ፈነወ እግዚአብሔር ሣህሎ ወጽድቆ። አድኀና ለነፍስየ እማእከለ አናብስት። ወኖምኩ ድንጉፅየ፤ ደቂቀ እጓለ እመሕያው ስነኒሆሙ ሐጽ ወኲናት ወልሳኖሙኒ በሊኅ መጥባሕት። ተለዐለ እግዚአብሔር መልዕልተ ሰማያት ወበኵሉ ምድር ስብሐቲሁ። መሥገርተ አስተዳለዉ ለእገርየ ወቀጽዕዋ ለነፍስየ። ከረዩ ግበ ቅድሜየ ወወድቁ ውስቴቱ። ጥቡዕ ልብየ እግዚኦ ጥቡዕ ልብየ፤ ጥቡዕ ልብየ እሴብሕ ወእዜምር። ወይትነሣእ ክብርየ ወእትነሣእ በመዝሙር ወበመሰንቆ ወእትነሣእ በጽባሕ። እገኒ ለከ በውስተ አሕዛብ እግዚኦ ወእዜምር ለከ በውስተ ሕዝብ። እስመ ዐብየት እስከ ሰማያት ምሕረትከ እስከ ደመናት ጽድቅከ። ተለዐለ እግዚአብሔር መልዕልተ ሰማያት ወበኵሉ ምድር ስብሐቲሁ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 57። እመሰ አማን ጽድቀ ትነቡ ወርትዐ ትኴንኑ ደቂቀ እጓለ እመሕያው። እስመ በልብክሙ ኃጢአተ ትገብሩ በዲበ ምድር ወጽልሑተ ይፀፍራ እደዊክሙ። ተነክሩ ኃጥኣን እማኅፀን፤ እምከርሥ ስሕቱ ወነበቡ ሐሰተ። ወመዐቶሙኒ ከመ ሕምዘ አርዌ ምድር ወከመ አርዌ ምድር ጽምምት እዘኒሃ። እንተ ኢትሰምዕ ቃለ ዘይረቅያ ወእንዘ ይሤርያ መሠርይ ጠቢብ። እግዚአብሔር ይሰብር ስነኒሆሙ ውስተ አፉሆሙ ወይሰብር እግዚአብሔር ጥረሲሆሙ ለአናብስት። ወየኀስሩ ከመ ማይ ዘይትከዐው ወይዌስቅ ቀስቶ እስከ ያደክሞሙ። የኀልቁ ከመ ሰምዕ ዘይትመሰው፤ ወድቀት እሳት ወኢርኢክዋ ለፀሐይ። ዘእንበለ ይትዐወቅ ሦክክሙ ሕለተ ኮነ፤ ከመ ሕያዋን በመዐቱ ይውኅጠክሙ። ይትፌሣሕ ጻድቅ ሶበ ይሬኢ በቀለ ወይትሐፀብ እዴሁ በደመ ኃጥእ። ወይብል ሰብእ ቦኑ እንጋ ፍሬ ለጻድቅ ወቦኑ እንጋ እግዚአብሔር ይፈትሕ ሎሙ በዲበ ምድር። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። መዝሙር 58። አድኅነኒ እግዚኦ እምፀርየ ወአንግፈኒ እምእለ ቆሙ ላዕሌየ። ወባልሐኒ እምገበርተ ዓመፃ አድኅነኒ እምዕደወ ደም። እስመ ናሁ ነዐውዋ ለነፍስየ ወቆሙ ላዕሌየ ኃያላን፤ አኮ በአበሳየ ወአኮ በጌጋይየ እግዚኦ። ዘእንበለ ዓመፃ ሮጽኩ አርታዕኩ፤ ተንሥእ ተቀበለኒ ወርኢ። አንተ እግዚኦ አምላከ ኃያላን ንጉሠ እስራኤል፤ ሐውጾሙ ለኵሎሙ አሕዛብ፤ ኢትሣሀሎሙ ለኵሎሙ ገበርተ ዓመፃ። ይትመየጡ ሠርከ ወይርኀቡ ከመ ከልብ ወይዑዱ ሀገረ። ናሁ ይነብቡ አፉሆሙ ወሰይፍ ውስተ ከናፍሪሆሙ ወዘሂ ሰምዖሙ። አንተ እግዚኦ ትስሕቆሙ ወመነንኮሙ ለኵሎሙ አሕዛብ። አማሐፅን ኀቤከ ኃይልየ እስመ አምላኪየ ወምስካይየ አንተ። ይብጽሐኒ ሣህሉ ለአምላኪየ፤ አምላኪየ አርእየኒ በጸላእትየ። ኢትቅትሎሙ ከመ ኢይርስዑ ሕገከ፤ ዝርዎሙ በኃይልከ አጽድፎሙ አምላኪየ ወረዳእየ። ኃጢአተ አፉሆሙ ወቃለ ከናፍሪሆሙ፤ ይሠገሩ በትዕቢቶሙ ወበመርገሞሙ ወእምሐሰቶሙ ይትዐወቅ ደኃሪቶሙ። ወየኀልቁ በደኃሪ መቅሠፍት ወያእምሩ ከመ አምላከ ያዕቆብ ይኴንን እስከ አጽናፈ ምድር። ይትመየጡ ሠርከ ወይርኀቡ ከመ ከልብ ወይዑዱ ሀገረ። እሙንቱሰ ይዘረዉ ለበሊዕ እመሰ ጸግቡ አንጐርጐሩ። ወአንሰ እሴብሕ በኃይልከ ወእትፌሣሕ በጽባሕ ምሕረትከ፤ እስመ ኮንከኒ ምስካይየ ወጸወንየ በዕለተ ምንዳቤየ። ረዳእየ አንተ ወለከ እዜምር ለአምላኪየ፤ እስመ አምላኪየ ወምስካይየ አንተ፤ አምላኪየ ውእቱ ሣህልየ። መዝሙር 59። እግዚኦ ገደፍከነ ወነሠትከነ ቀሠፍከነሂ ወተሣሀልከነ። አድለቅለቃ ለምድር ወሆካ ወፈወስካ ቍስላ እስመ አንቀልቀለት። አርአይኮሙ ዕፁባተ ለሕዝብከ ወአስተይከነ ወይነ መደንግፀ። ወሀብኮሙ ትእምርተ ለእለ ይፈርሁከ ከመ ያምስጡ እምገጸ ቅስት። ወይድኃኑ ፍቁራኒከ። አድኅን በየማንከ ወስምዐኒ። እግዚአብሔር ነበበ በመቅደሱ፤ እትፌሣሕ ወእትካፈል ምህርካ ወእሰፍር አዕጻዳተ ቈላት። ዚአየ ውእቱ ገለዓድ ወዚአየ ምናሴ ወኤፍሬም ምስማከ ርእስየ። ወይሁዳ ንጉሥየ ወሞዓብ ካህን ተስፋየ። ዲበ ኤዶምያስ እሰፍሕ መከየድየ፤ ሊተ ይገንዩ ኢሎፍሊ። መኑ ይወስደኒ ሀገረ ጥቅም ወመኑ ይመርሐኒ እስከ ኤዶምያስ። አኮኑ አንተ እግዚኦ ዘገደፍከነ ወኢትወፅእ አምላክነ ምስለ ኃይልነ። ሀበነ ረድኤተ በምንዳቤነ ወከንቱ ተአምኖ በሰብእ። በእግዚአብሔር ንገብር ኃይለ ወውእቱ ያኀስሮሙ ለእለ ይሣቅዩነ። መዝሙር 60። ስምዐኒ አምላኪየ ስእለትየ ወአጽምዓኒ ጸሎትየ። እምአጽናፈ ምድር ጸራኅኩ ሶበ ቀብጸኒ ልብየ ወእምእብን አልዓልከኒ። ወመራሕከኒ እስመ ተስፋየ ኮንከኒ። ማኅፈድ ጽኑዕ ቅድመ ገጸ ጸላኢ። እነብር ቤተከ ለዓለም ወእትከደን በጽላሎተ ክነፊከ። እስመ አንተ አምላኪየ ሰማዕከኒ ጸሎትየ ወሀብኮሙ ርስተ ለእለ ይፈርሁከ። እምዕለት ዕለተ ይዌስክ ንጉሥ ዓመቲሁ ወእስከ መዋዕለ ትውልደ ትውልድ። ወይነብር ለዓለም ቅድመ እግዚአብሔር። መኑ የኀሥሥ ሣህሎ ጽድቆ። ከመዝ እዜምር ለስምከ ለዓለም ከመ ተሀበኒ ተምኔትየ ኵሎ አሚረ። ስብሐት ለአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ ለዓለም ወለዓለመ ዓለም። የማክሰኞ መዝሙረ ዳዊት ይህንን ይመስላል። ነገር ግን በዜማው፣ ማለትም በዐቢይ ጾም በዜማው አኮኑንም ይጨምራል።